Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа. Аԥсны акультуратә дунеи иазҿлымҳау зегьы ишәыдаагалоит Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра ахацыркрала еиҿкаау ателехәаԥшратә проект «Акультура аамҭа». Уи амҩаԥгаҩ Гәында Ажьиԥҳа. Иахьатәи ҳдырраҭараҿы ҳарзааҭгылоит жьҭаарамзазы ҳтәылаҿы имҩаԥысыз акык-ҩбак акультуратә хҭысқәа. Иара убасгьы ишәыдаагалоит аҟазара знапы алаку ауаа ргәаанагарақәа. Аинтерес зҵоу, зыҩаӡара ҳараку акультуратә хҭысқәа ҳдырраҭара «Акультура аамҭаҿы». Иахьатәи ҳапрограммаҿы хадара руеит: Москватәи аконсерваториа апрофессорцәа Аԥсны, ҳтәыла амузыкатә коллективқәеи еицырдыруа аурыс ҟазацәеи еицымҩаԥыргаз амузыкатә ныҳәа. Аԥсуа-аурыс культуратә еимадарақәа ҳмилаҭтә ҟазара аизҳара аус аҿы. Аԥсны акультура министр Ельвира Арсалиаԥҳа лыҿцәажәара. Аԥсуа жәлар рмилаҭтә инструментқәа рансамбль Маиҟәаԥ. Оҭар Хәынцариа ихьӡ зху аоркестр адыгатәи жәларбжьаратәи афестиваль аҿы. Аԥснытәи ацәыргақәҵатә зал хадаҿы адыгатәи асахьаҭыхҩы Нурбеи Лыфпачи иусумҭақәа рцәыргақәҵа аартра. Иара убас егьырҭ ажәабжьқәагьы «Акультура аамҭаҿы». Жьҭаара 2 инаркны 6 рҟынӡа Адыгеиа аҳҭнықалақь Маиҟәаԥ имҩаԥысит жәларбжьаратәи аабатәи адыгақәа ркультуратә фестиваль. Уи раԥхьаӡа акәны иалахәын, қәҿиаралагьы иқәгылеит Денис Арухаа анапхгара ззиуа, Оҭар Хәынцариа ихьӡ зху аԥсуа жәлар рмузыкатә арҳәагақәа роркестр. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә оркестр арепертуар аҿы иҟан аԥсуа жәлар рмелодиақәа. Жьҭаара 10 рзы Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр аҿы имҩаԥысит Аԥсны жәлар рартист Нора Џьынџьал-ԥҳа асахьаркыратә напхгаҩыс дызмоу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла аконцерт. Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра агастрольтә план аҳәаақәа ирҭагӡаны Ҭхьына ақыҭаҿы имҩаԥысит Фазиль Искандер иҩымҭа амотивқәа рыла акинорежиссиор Виачеслав Аблоҭиа иҭихыз асахьаркыратә фильм «Анапхьарч». Жьҭаара 17 рзы Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Тҟәарчалтәи акультуратә ҩнаҿы имҩаԥысит Аԥсны жәлар рартист Уасил Царгәыш напхгара ззиуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә ашәаҳәареи акәашареи рансамбль аконцерт. Уи еиҿкаан Аԥсны акультура министрра агастрольтә план инақәыршәаны. Жьҭаара 19 рзы Аԥснытәи ацәыргақәҵатә зал хадаҿы иаартын адыгатәи аҟазараҭҵааҩы, археолог, Адыгеиа зҽаԥсазтәыз асахьаҭыхҩы, Урыстәылатәи асахьаҭыхҩцәа реидгыла алахәыла Нурбеи Лыфпачи иҿыханҵатәи играфикатәи аусумҭақәа рцәыргақәҵа. Абҵара 1 азы Глинка ихьӡ зху Нижегородтәи аҳәынҭқарратә консерваториаҿы имҩаԥысит Аԥсуа ҳәынҭқарратә филармониа асолистцәа, Аԥсны жәлар рартистцәа Алла Оҭырԥҳаи Марина Шамԥҳаи инарыгӡаз афортепианои аоргани рмузыкатә хәылԥазы. Жьҭаара 24 рзы апроект «Агастроль дуқәа» апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны, Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс ҳәынҭқарратә драматә театр агастрольқәа мҩаԥнагеит Адыгеиа Ареспубликаҿы. Атеатр ахәаԥшцәа иднарбеит аспектакльқәа ҩба. Фазиль Искандер иҩымҭа иалхны арежиссиор Искандер Сакаев иқәыргыламҭа «Алахьҟьаҟьеи» ахәыҷтәы спектакль «Сашьа жьа, сашьа абгахәыҷи». Арҭ аспектакльқәа гәахәара дула ирыдыркылеит хыԥхьаӡара рацәала Адыгеиа атәыла ахәаԥшцәа. Сынтәа жьҭаарамзазы ҳтәыла амузыкатә дунеиаҿы иналукааша хҭысны иҟалеит Аԥсни Урыстәылеи ркультуратә сезон аҳәаақәа ирҭагӡаны, Чаиковски ихьӡ зху Москватәи аконсерваториа апрофессорцәа Аԥсны аҳҭнықалақь Аҟәа имҩаԥыргаз аклассикатә музыка иазку аҟазара классқәа. Урҭ зегьы хыркәшан жьҭаара 13 рзы Ражден Гәымба ихьӡ зху Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы имҩаԥысыз Аԥснытәи амузыкатә коллектив хадақәеи Москватәи аҟазацәеи русеицурала еиҿкааз агала-концерт ала. Москватәи аконсерваториа апрофессорцәа, амузыкарҳәаҩцәа ирҷыданы ари агала-концерт иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капеллеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә акамертә оркестри. Ҩымш рыҩныҵҟала арҭ аколлективқәа аус рыдыруалон агала-концерт аҿы урҭ зхадарала иқәгылаз еицырдыруа Москватәи адирижиорцәа. Ҳтәыла амузыка абзиабаҩцәа зҿлымҳара ҷыда зырҭаз ари амузыкатә хҭыс иалахәын ҳара ҳҭыхратә гәыԥгьы. Аԥсни Урыстәылеи ркультуратә министррақәа еицымҩаԥырго хыԥхьаӡара рацәала еиуеиԥшым арҿиаратә усурақәа ирыбзоураны, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы иалыршан акымкәа-ҩбамкәа акрызҵазкуа акультуратә проектқәа рынагӡара. Хәҭакахьала, апроект «Аԥсны-Урыстәыла акультуратә сезон» аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥсны имҩаԥган ашәаҳәаҩцәеи амузыкарҳәаҩцәеи дуқәа рықәгыларақәа, еицырдыруа атеатрқәа ргастрольқәа, иара убас аԥсуа артистцәа рҟазара Урыстәыла ақалақь дуқәа рҿы ацәыргара. Урҭқәа зегь агала-концерт алагамҭаз ахәаԥшцәа ирзеиҭалҳәеит уи амҩаԥгаҩ, амузыкаҭҵааҩы Асида Царгәышԥҳа. Хыхәҭакны ишьақәгылаз аконцерт хацдыркит зышәаҳәаратә ҟазарала акыр шықәса раахыс ҳахәаԥшцәа ргәы хызххьоу Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла. Ари аконцерт аҿы акапелла дирижерс дықәгылеит амаестро Александр Соловиов. Апрофессор Александр Соловиов дрылахәылоуп амузыкатә усзуҩцәа жәларбжьаратәи реидгылеи Урыстәыла зегьтәи ахортә еилазаареи. Уи дыҟоуп Урыстәылатәи аконсерваториақәа рмилаҭтә ҿартә хор амастер-классқәа реиҳабыс. Сахьаркыратә напхгаҩыс дрымоуп жәларбжьаратәи афестивальқәа рацәаны. 2014 шықәсазы адоцент ҳәа ахьӡ ихҵоуп, акультуреи аҟазареи рганахьала Урыстәыла ахада игрант ианашьоуп. Александр Соловиови Аԥснытәи ахортә капеллеи аамҭа кьаҿк ала русеицура иалҵшәаны, асцена ашҟа ацәыргара рылшеит зынагӡаратә ҩаӡара ҳаракыз, гьама бзиала аинтерес аҵаҵан еиқәыршәаз аконцерттә программа. Азыӡырҩцәа гәахәарала ирыдыркылеит аԥышәа ду змоу ҳашәаҳәаҩцәа инарываргыланы абаҩхатәра злоу аҿар рҟазарагьы. Агала-концерт аҩбатәи ахәҭа хацыркын Виачеслав Валеев напхгара ззиуаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә камертә оркестри еицырдыруа аскрипкарҳәаҩы апрофессор Владислав Иголински еицынарыгӡоз Моцарт ирҿиамҭа аскрипкеи аоркестри рзы ахԥатәи аконцерт соль мажор ала. Я общаюсь не только с вашей публикой, я общаюсь с вашей культурой. Ваша культура общается через меня с московской публикой, с московским искусством, с теми традициями, которые сейчас в мире, потому что мы не только зациклены как бы на своей, мы открыты миру. К нам приезжает очень много ребят из-за границы, дают нам тоже мастер-классы, мы им даём мастер-классы. Поэтому это такое общение, это жизнь. Здорово, что сейчас Сухум входит в поле московских музыкантов в очередной раз. И сейчас мы уже не просто приехали дать концерт и уехать. Мы налаживаем сейчас связи, чтобы именно Сухум был намного ближе к Большому залу консерватории, может быть, даже чем некоторые учебные заведения в Москве. Потому что мы попросили ваших ребят, попросили наших профессоров подготовиться к декабрю. И в декабре у меня идут сейчас цикл абонементов в Москве, в Большом зале. Я бы хотел, чтобы ваши ребята туда приехали, потому что всегда должна быть какая-то мотивация. Чаиковски ихьӡ зху Москватәи аконсерваториа апрофессор, аскрипкарҳәаҩцәа жәларбжьаратәи рконкурсқәа изныкымкәа ирлауреатхахьоу аскрипкарҳәаҩ Владислав Иголински аҟазара классқәеи иаарту аҵатәхәқәеи асеминарқәа мҩаԥигахьеит еиуеиԥшым атәылақәа рҿы. Аҟәа уи аҟазара классқәа мҩаԥигон Ковач ихьӡ зху амузыкатә ҵараиурҭаҿы. Аԥснытәи афилармониаҿы имҩаԥысуаз агала-концерт хыркәшан адунеи аҿы ибзиан ирдыруа апианинорҳәаҩы, Москватәи аконсерваториа апрофессор, Чаиковски ихьӡ зху ахәбатәи жәларбжьаратә аконкурси, иара убас акралԥҳәыс Елизавета лыхьӡ зху аконкурси рлауреат, Урыстәыла зҽаԥсазтәыз артист Станислав Иголински иқәгыларала. Виачеслав Валеев адирижерра ззиуаз акамертә оркестри Станислав Иголински еицынарыгӡеит Моцарт ирҿиамҭа афортепианои аоркестри рзы 24-тәи аконцерт до минор. Люди очень внимательно слушали, и как-то мы нашли сразу контакт. Я вообще человек коммуникабельный. Вот. Мне сложно найти человека, с кем мне будет тяжело понять. Но только если человек упирается и не хочет ничего воспринимать, тогда я не понимаю, зачем мне это надо. Тратить время на людей никто не должен свое время, если людям это не интересно. Вот вашим музыкантам было интересно это сотрудничество. Мне было интересно находить варианты решения той или иной задачи, объяснять. И у вас очень хорошая школа, у вас очень хорошие музыканты, у вас замечательный дирижер. 13 лет назад со всей планеты было отобрано 18 дирижеров. Дирижерские конкурсы проходят редко, поэтому попасть туда крайне сложно. Отбираются на них вот очень привередливо. И в Мехико, на другом континенте, вот, я участвовал в конкурсе и познакомился с абсолютно замечательным, талантливым, молодым, красивым тогда еще, как и все мы, молодым человеком, молодым дирижером, это Давидом Терзяном. Ас еиԥш иҟоу аԥышәеимадара зегь аҭамала иазнарҳауеит аҿар рдырра, ишьҭнахуеит урҭ рмузыкатә гьама, рынагӡаратә ҩаӡара. Публика весьма горячая, темпераментная. Я им говорил, даже если понравится, между частями не хлопайте. Но не могли они удержаться. Дети солнца, понимаете, браво, вот они все, они завелись. Но это говорит только об одном, что мы достигли того, что хотели, что публика осталась неравнодушной к творчеству. Потому что мы искали вот именно тот вариант, понимаете, все-таки музыка была написана достаточно давно, найти тот вариант, чтобы и сейчас людей вдохновило то, что было написано уже сотни лет назад, это непросто. Москватәи аконсерваториа апрофессорцәа алархәны имҩаԥгаз аконцерт иахәаԥшуаз зегь имҩашьо агәра днаргеит, ашәышықәсақәа иргәылсны иаауа, ԥсра зқәым, еснагь иҿыцу аклассикатә музыка ҩаӡара ҳаракыла ианынагӡо, дарбанзаалак маҷк иадамзаргьы игәы иахьымсыр, дамырхыԥхыԥыр шзыҟамло. Жьҭаарамзазы имҩаԥысыз амузыкатә хҭыс ҭыԥс иааннакыло, иара убас иааидкыланы аԥсуа-аурыс культуратә еимадарақәа ҳмилаҭ музыкатә ҟазара аизҳараҿы ҵакыс ирымоу атәы далацәажәоит иахьатәи ҳдырраҭара иалахәу Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Октиабр мзазы имҩаԥысыз аҟазаратә классқәа аидеиа цәырҵит шықәсык аԥхьа. Абри акультура аминистр аҿы ҳаныҟаз, Урыстәылатәи акультура аминистрраҿы ҳалацәажәон абри аконцерти агастроли ацәыргақәҵақәеи рыда абри аҟазаратә, аҵарадырратә проектқәа рцәыргара, акультуратә сезонқәа Урыстәылеи Аԥсни ирҭагӡаны. Уи аинтерес зышьҭаҳхыз, иаҳҳәап, аҭагылазаашьа ҳанаҭоит абас еиԥш иҟоу амастер-классқәа рпроектқәа еицырдыруа апедагогцәа Урыстәыла, Урыстәыла анҭыҵ, Аԥсны раара, ҩымш-хымш амузыкатә школқәа роума, аҵараиурҭақәа роума аус ахьынӡаруаз иалыркааит еиҳа, нас, абаҩхатәра змоу, иаҳа амузыка иазҿлымҳау, убри аҟынтә абар дара рориентирқәа, рпрофессионалтә ориентирқәа ахәыҷқәагьы ирыцхраауеит. Нас иара амузыка ахырхарҭаҿы ирацәоуп нас даҽа хырхарҭақәак. Убри аҟынтәи дара раԥхьатәи рыԥсҭазааразы иаҳа ирықәҿиаратә ҳәа иҟоу алхра ирыцхраауеит. Абарҭ амшқәа рзы, ҩба-хԥа мш ирҭагӡаны иҟалаз ахҭысқәа рацәоуп, иаҳҳәап, еицырдыруа адирижиор Соловиов даара аинтерес аҵаҵаны аусура мҩаԥигеит ҳәынҭқарратә капеллаҿы, ҩымш-хымш ирҭагӡаны ицәырҵит ашәа ҿыцқәа. Иара иҳәон абри аиԥылара даара изнарҵысит аинтерес амузыкатә ҭынха, аԥсуа музыкатә ҭынха еиқәханы иҟоу шаҟа ибеиоу, шаҟа аинтерес амоу, абри амузыкаҭҵааҩык иаҳасабала даара интерес ишьҭихит, иазыҟарҵеит апрограмма аихшьаларатә концерт аҿы, нас уи зегьы иаабеит. Иара убас амузыкатә школқәа даара рҽадрыԥхьалеит, егьырҭ ақалақьқәа рҟынтәгьы ахәыҷқәа ааргон. Иаҳҳәап, аишьцәа Иголински, аскрипачи апианисти ахәыҷқәа аус рыдырулеит, ахәыҷқәагьы интерес ишьҭырхит, абас еиԥш иҟоу нас апедагогцәа ҿыцк, уи ауаҩы ихәыҷразы абас еиԥыларак анымҩаԥысуа, нас иԥсҭазаара зегьы аҿы иаанхоит, игәалашәоит, анырра анаҭоит. Убри аҟнытә даргьы иалыркааит ахәыҷқәа, дара нас рбаҩхатәра. Иара убас Валеев, еицырдыруа адирижиор, ҳара ҳкамертә оркестргьы иаргьы аус еицыруеит, даара аиҩызара рыбжьалеит, аконцерт ашҟа ицәырыргеит аинтерес змаз амузыкатә номерқәа. Сара сгәы иаанагоит, ари бзиарас иамоу, концертк ала инҵәаӡом. Ари аимадара даҽа ганкахьала ҳалагеит абри аҵара иура, аҟазаратә классқәа рырҿиаразы. Убри аҟнытә 2019 шықәса рзы ҳара аҳәара ҟаҳҵеит, сынтәа амузыка ҳгазар, иаҳҳәап, ҳаԥхьаҟа асахьаркыратә, мамзар даҽа хырхарҭак аҿы абас амҩаԥгара. Сгәы иаанагоит, иара абри ахәыҷтәы программақәа акультураҿы даара имаҷны аҭыԥ ааныркылоит. Убри аҟнытә абри нас сынтәа иҳалшаны иахьалаҳгалаз зныктәи акәымкәа, иҵегьы аԥеиԥш аманы иҟалароуп. Абас еиԥш иҟан жьҭаарамзазы ҳара хықәкыла иалҳкааз акультуратә хҭысқәа. Шәҳахәаԥшла, шәаҳзыӡырҩла, ҳара ҳҿы ишәоуеит ҳтәыла акультура аганахьала ауаҩы агәаҳәара изҭо ажәабжь бзиақәа, ҳаимадара ԥкымзааит, абзиараз.